Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Debodut Sutro, Chakma hodai. Bhogoban Buddho Srabostir Onathapindik tuli dede Jetobon hiyongot elode lokke ekdinne tar sijjogunore dagi holo, "O bhikkhu lok, mone goro di goro sere hono riddhi bola manei tiye tele jejan guri bekka dege, ha gorot honna somar, honna nigiler. Seni bade goro bidire bare honna pori age, honna boidi age, honna berar, honna hi ham gorer nanan. Muiyo sedokke mane huli debeda huli tenei hi gurinei suk dukko bugiba, seni dibbo sokkodi thik guri hoi parong. Pittimit poran bolar muri janar hobor, hi ham guri, dangor ar sigon, thagoye nada, dol odol ona, murinei dukko pana, suk pana, a har hokke moron obo, murinei hudu jonom olloi, je jagat jonom on, sidu suk par na duk par, bekkani hobor pana. Iyen mui degong or mane hulot tenei huji mone tin rotton madat loni, gom ham guri sorgot a mane hulot jonom odon. Ar jiguni pabi mije hamani gom pan, bhante sromon a ma bap borjonore omanyo goron, tara moronor pore norogot pret, osur a pek eman jonom onei bej guri bugi padon. Pabi niroyot ja. Niroy rajabu tarare Jom raja idu nejai. Jom raja pabittun pujor gore, "O pabi, tui edok pap ham hittei gocchoj?" Pabi hotte, "Mui dhormogan buji no parong." Jom raja, "Hi amo obar? Tui hi pottom debeda dut no degoj?" Pabi hotte, "Hoi dhormoraj, mui do hono debeda dut no degong." Jom raja hotte, "Hittei no degocche? Tui mane hulot thagode sigon guro dulonot puri theye, sigune goi mudi leda peda oi thande, sigun no degoj?" Pabi hotte, "Sedokke guri thagode bohut dekkong." Jom raja hotte, "Tare degi tui hi sinde no goroj? Ei sigon gurobo tar ago jagattun moronor por mane hulot jonom oyede. Tuiyo do ta dokke jonom ona morona sittun soran no pai." Jom raja pabire hotte, "Tuiyo muribi ar jonom lobe, siyen hi sinde no goroj?" Pabiboi hotte, "Siyen bul oye mor Jomraj." Jomraja hotte, "Tui pap gotte edokke sinde gocchoj. Tor pap tui bhog guri pebe. Ma babe, po sabai, itto hudummo, pittimit hono jone tor pabor bagi no obak." Pabiboi hotte, "Mor siyen bul oye." Jomraja hotte, "Tui dan dhormo no guri, sil no pale roiyoj, a pap ham no saroj. Poran bola ja agon, jar je hormo gocchon, tuiyo je pap ham gocchoj, siyen bhog guri pebe." Jomraja hotte, ullo piri holo, "Di babotte debeda dut lagot piyonni?" Pabiboi hotte, "Na, Probhu, mui do lagot no pang." Sedokke harore no degong. Jomraja hotte, hittei no degoj? Tui manei hulot thagode hi lori sori no bacche, bol neye buro, daat juri bocche, hagana sul, sam duli bocche, gujong gujong manuj no degoj? Pabiboi hotte, o Probhu, Dharmoraj, sedokke bohut dekkong. Jomraja hotte, sedokke manei denei tui hi sinde no goroj? Muiyo ekdin edokke buro bol nei oibe. Buro ole bol no tele, hirei dolle, hono dhormo ham, punyo ham guri no pare. Settei somoy thagode heyer darai, hodar darai, monor darai punyo ham gorana dorkar. Pabiboi hotte, Dharmoraj, siyen bul oye, more homa guri de. Jomraja hotte, tui manei huli thagode mode bange hei pap ham gocchoj, ikke homa sotte. Kormo phol homa nei, je je ham gorem, te se hamo doge, punyo ok, pap ok, bhog gora puribo. Se pabor bagi hiyoi no lobak. Ma bap ho, posa ho, pittimit hiyoi pabor bagi no obak, to kormo phol tui bhog guri pebe. Jomraja hotte, pabittun aro pujor lor. O, tui manei hulot thagode tin babotte debeda dut no degoj? Pabi hotte, na, Deboraj, mui no degong. Jomraja hotte, tui manei hulot bedi bola, dugi mile morot, bojor tigi, sondul guri, puri thana, agar birelli, tara nijo gumut niji han. Onyo manuj sara udi uri no paron. Hebar solat onyo manye habei don, seni no degoj? Pabi hotte, sedokke agar birelli, Probhu, bohut dekkong bo. Jomraja hotte, o, tui buji bujoi, akkol gyan onei, buro onei, tobuo tui sinde no goroj. Muiyo ekdin edokke guri oibe. Bedittun, burottun mukti pedung noi. Ei sinde guri punyo ham guri no loj. Pabiboi hotte, o Jomraj, mui sokke dhormo hoda, bhikkhu sromonor hoda, dano hoda, silo hoda bicchej no gorong. Bana pap ham guri din hadei dong. Jomraja hotte, ore pabi, tui manei hulot thagode je pap ham gocchoj, seni ikke hono jone bagi no oba. Ei pappanir hono homa nei, tor nijor pap nije bhog guri pebe. Jomraja hotte, ullo piri pabittun aro pujor lor. O pabi, tui manei hulot thagode ser babotte debodut lagot piyonni? Pabiboi hotte, na do Deboraj, sedokke debodut no degong. Jomraja hotte, no degoj? Manuj aji bojor ole hono ham guri no paron, tenga hamei no paron, poriye ajai, posa ajai, hana, habor subor urona, sil palei no parana, punyo ham guri no parana, ek jagat boi thei no parana, hangel suloi, theng suloi, adu, homor, ar nana duk pana, moronor bor magana, dukko pei pei muri jana. Pabiboi, o Probhu, sedokke manuj mui bohut dekkong bo. Jomraja hotte, sokke tui tarare denei, buddhi bola onei, sinde no goroj. Edokke guri pittimit pap goro, jara pap goron, manei huli thagode nanakkan sasti heiban. Bari guri mer han mije hoda hole. Ar bek mer heiban, pap ham golle laj pan. Muri gele tarar hi oi pare? Edokke sinde no goroj. Tar por sinde guri nije punyo ham heyer darai, hodar darai, monor darai gom ham guribar. Pabiboi hotte, Deboraj, mui sokke pap hamot dubi thagode, pap hamani mui mide pei sari no parong. Bana pap ham guribar mone hoi. Somoy somoy dugot pole, hanokkon mone mone punyo ham gorana hoda monot udi, a bibot hadi gele punyo hoda bekkani buli jang. Jomraja hotte, sedokkani lagot peyoj, di soge dekkoj, tu tor akkol jokke nw oi, se tui tor habor phol tui bhog guri pebe. Iyo jone bagi nw obak. Jomraja ullo phiri pabittun pujor lor. O pabi, tui mane hulot thagode paj babotte debeda dut nw degoj? Te pabiboi hotte, oi Jomraj, mui sedokke dut nw degong. Jomraja hotte, tui mane hulot jokke ele, sokke tui hono mile morodor mora hoji jade nw degoj? Sedokke mora ek din, di din ba tin din ole beda beda onei hoji goli pore. Sadeyo bechiri lage, burung burung poja bai, nak dibe di tha pore, el maji uri uri than, sobon uri uri hebatte sugi thandi. Sedokke mora nw degoj? Pabiboi hotte, o Prabhu, sedokke mora manuj mane hulot thagode bohut dekkong bo. Jomraja hotte, o pabi, sokke tui briddho oi jeyoi, buddhi suddhi oye, tu hittei tui edokke sinde nw goroj? Muiyo ekdin muri pem, moronan muiyo sari nw parim. Settei mui iyeni ringi sei, heyer darai, hodar darai, monor darai punyo oide sedokke sinde tor monot utti? O pabiboi hotte, o Deboraj, mui sokke purti nusti guri, paccho sil bongo guri, pap hamot dubi royong, punyo ham guribar monot nw udi. Jaman hugure 12 bojor puronor ar hamare hamare han, a tarar galottun lo nigilene han sot pei mone goronde, ar bottun se sottan ejer. Edokke mone goron, mui thik sedokke pap hamani sot peyong, a punyo hamani guribar monot nw udi. Settei moronor por norogot jonom oye. Dharmaraj, tui more map guri de. Jomraja te sul pagana buro oinei, songsarot gom bojong denei, tui giyanan ani nw paroj. Tor nijo ade pap ham gocchoj, settei tor hono map nei. Ar ei pabor bagi songsarot iyoi odang noi. Settei ei mohanorogot hoi no puriye bojor ijeb sara kolpe kolpe tottun bhog guri pebe. Ei doge Jomraja paj babotte debedar dudo ta hoinei habire gom bojong hoda to guri tolo. Jomrajar ei doge jachai guri, tar por norogor jom dudi habire dibe hogorat, dibe sel, tengo padat dibe, a bugot ikko tal gaj para, agunot ranga guri purinei, sucche selundoi baninei binde doilak. Lo horiyet sije sije satti de doilak. Ei pabibu jedokkon porjonto tar habor phol bhog guri no purebo, sedokkon song ei norogot duk peibe theibebo. Debodut sutro hoda Buddho ei doge bhikkhu songho sidu tum goillu. Sadhu, sadhu, sadhu. Sabbe satta sukhita hontu. Bhavatu sabba mangalam.